Witōm was piyknie, roztōmili. Posłuchejcie, jako to było na zabijaczce. Jak mocie to moi drzistani radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Dziynkujã piyknie. Tōż, roztōmili, bōł już kōniec listopada. Gazda leżōm jeszcze pod pierzinōm, bo mu je zima, a z wieczora chynył iny hebzio pod blachym, ale gaździno już sie ôblykła, podziwała sie do ôkna, jeszcze je ćma, ale idzie już krowy ôdbywać, a gazdã żducho, pierzinã ciōngnie, a prawi: „Stowej, Jōzef, bo trzeba w parzoku zahajcować, a wody do niego naloć”. Tōż dyć, dzisiŏj je zabijaczka. Zofijko, chyń tam pŏrã kōnskōw pod blachã, bo mi je gans zima. Pod blachōm je ćma. Zlyź z legiera, a zahajcuj, bo bydzie trzeba wodã grzoć w garcach na prezwurszt. Gazda stanōł, wartko sie ôblyk, ukrōł se kōnsek chleba, szmolcym ze szpyrkami pōmazōł, a tejym popiōł, a pōmyśloł se: „Dej Boże, coby tyn babuciek bōł raczy szpyrczok, bo jŏ mōm tyn szmolec rod jak pierōn”. Wyloz na pole, prziniōs papiōr, ku parzoku słōmã, a pŏrã kōnskōw drzewa. Maszynkōm to zapolił, a wody do parzoka naloł. Ta woda sie bydzie grzoć ze 2 godziny, a musi być do 7 wrzawo, bo masŏrz niy bydzie czakoł. Potym ôdewrziōł wrota do stodoły, a przeciepnōł lańcuch przez bierco. Babuć latoś je szumny, tōż wziōn tyn chruby, co nim wyciōngnōł ze starym ujcym wielkucnego dymba z lasa. Gaździno poodbywała, a chnet sie wrōciyła na spadek do kuchynie. Narychtowała miski, garce, lawory, uprzątła szpyrnik, a umyła bōncloki. Dwa wielkucne garce już stoły na blasze, a pod niōm tańcowoł ôgiyń. Jakby bōł rod, iny sōm gans niy wiedzioł z czego. Starzik sie już tyż ôbudziyli, pojedli mlyka z chlebym, wziyni krziwak, a poszli sie podziwać, jeśli wszystko je narychtowane. Starka tyż już niy spali, siedli se kole blachy, a ciepali pod niōm kōnski drzewa. Starzik, jak już wszystko skōntrolowoł, to sie wrōciōł na spadek do kuchynie, a prawi babie: „Samym drzewym niy uhajcujesz, musisz wōnglo naciepać”. „Tōż dyć, ale gdo mi wōnglo prziniesie, kej mie rewma pokryncyła?” „Tōż miałaś zōstać w legierze. Dycki sie ciśniesz, kany niy trzeja, a strasznie chcesz pōmōc. Idź, Adolf, a niy ser mie, prziniyś mi wōnglo w amprze, aspōń tela”. Starka ze starzikiym sie poradziyli powadzić roz dwa. Ale dycki potym zaś siodowali przi stole, a gazety czytali. W tyn czas bōł pokōj, bo nic niy wyrzōndzali. Masŏrz przijechoł na kole w 7 godzin, tak jako prawiōł. Nigdy sie niy stało, coby prziszoł niyskoro. Uwidzioł starzika, a woło: „Niych bydzie pochwalōny, gazdo”. „Na wieki wiekōw, Jyndrys, ty sie, pierōnie, niy starzejesz. Furt żeś je jako tyn miesiōnczek w pełni”. „To z tych szpyrek a wyrzozkōw ze zabijaczek, co mi furt baba na ôbiŏd ze ziymniŏkami warzi”. Gazda prziszoł, masŏrza przywitoł, z bintfela wyciōngnōł pōł litra, a trzi sztamperle. Naloł sobie, ôjcu, a masŏrzowi. Potym jeszcze na drugōm nogã, a pospołu poszli do chlywa. Dziecka przegnali do izbōw, babucia wykludziyli na pole. Masŏrz wartko strzelił, poderznōł go, krew czyrwōnōm spuścił do miski, a doł gaździny. Gaździno wziyna rogolkã, a jōm rozfyrtała, coby niy styngła, a postawiła jōm do kuchynie. Tōm krew sie potym wleje do gardawy. Chłopi babucia chnet przekulali do wasztroka, kany już była wrzawo woda, co jōm gazda prziniōs w amprach z parzoka. Masŏrz szkroblicōm babucia ôszkroboł, radki mu ôberznōł, a już roczniok wisi na lańcuchu. Starzik prawi: „Babuć wisi, tōż Jōzef, polyj”. „No ale, tato, dyć my jeszcze bardzo nic niy zrobili”. „Niy rzōndź, baby niy widzōm, tōż na zdrowi”. Baby dobrze widziały, ale nic niy prawiły, bo chłopōm robota szła. Już bachora sōm wyciōngniōne, już miynso we szpajsce leży na stole, a masŏrz prezwurszt robi, a ciepie do wielkucnego garca. Keryś z nich sie posro, ale to sie nic niy stanie, bo ta woda z miynsym to je perdelōnka, polywka, na kerōm starzik czakoł cały rok. Czakoł, a i na wajecznicã z rozumym, na kerōm sie starka ani niy poradzi dziwać. Maszynka już je do stoła przikryncōno, bydzie sie robić jelita. Masŏrz we wielkim garcu miyszo gardawã z krwiōm a prziprawami, a do bachorōw ich maszynkōm ciśnie. Potym jeszcze zrobi leberka, kere gaździno dowo do szklōnek, a zawarzuje. Wydzierżōm do jora, a gazda ze starzikiym bydōm z masnymi pusami chodzić całōm zimã. Szpyrki do wyndzyniŏ trzeba zasuć solōm, wrazić do wielkucnego lawora, a przikryć. A zaluć jōm wodōm, dać tam kōnsek jeszcze knoblocha. Gazda ich do tydnia bydzie wyndziōł. Latoś babuciek mioł godnie szpyrek, tōż gaździno ich niy nadōnżyła na patelniach smażyć. Jak ich zesmażyła, to wlywała wszystko do bōnclokōw, a stawiała we szpajsce, a w szpyrniku. Masorz sie sfuczoł, a dostoł głōd. Dziwo sie, jeśli gaździno już niy warzi swaczyny. Swaczyna to była takowno polywka z wōntroby, co sie jōm jŏdało z chlebym. Jedyn talyrz, a szło robić do wieczora. Gaździno na niōm zapōmniała, ale starka, kero już terazy wōngli ciepie pod blachã, jōm już downo uwarziła. Chłopi se siedli ku stole, a gazda prawi masorzowi: Jyndrys, takigo babucia żech jeszcze w żywocie niy widzioł. Bez uroku, tela szpyrek a miynsa. Józef, bydź rod, bo do jora je daleko, a gaździno ci przi blasze niy śmi schudnōńć. Starzik siyngnōł do bintfela, polōł zaś po sztamperlu, a prawi: Cały rok żech czakoł na tōm zabijaczkã. A jak pamiyntōm, to dycki to było wielkucne świynto, bo jak sie podarziło uchować szōmnego kormika, to my wiedzieli, że głodu niy bydzie. Mosz recht, tato, ale terazy we sklepie tyż mocie miynso, jelita, a preswurszt. Ja, yny podziwej sie, wiela chemije w tym je. Jŏ cały żywot jŏd yny to, co żech se uchowoł, a co mi na grōncie urosło. A wszystko na gnoju. Chwała Pōnbōczkowi, mōm 90 rokōw, a jeszcze pod dornik sie niy śpiechōm. No tōż, foter, za to wypijmy, na zdrowi. Wszyndzie w chałpie wszystko je masne. Dłaszka, schody, a i dwiyrze. Starka w siyni klejzła, a kieby sie niy chyciła koła, to by sie wykoprytła. Ale zabijaczka zaś sie udała. Wszyndzie wōnio majerōnkiym, feniklym, szpyrkami, a perdelōnkōm, co jōm starzik bydzie jŏd teroz jeszcze z tydziyń, aż mu ôna rzyciōm wyńdzie. Masorz, nim siod na koło, a pojechoł ku chałpie, jeszcze wypiōł porã pōłek. Gaździno mu wraziła do kapsy papiōrowy grejcar, a do taszki dała kōnsek miynsa, preswurszt, a porã jelit. Jak już wszystko było poskludzane, to gazda z gaździnōm wlyźli pod pierzinã, a usnyli roz dwa. Yny starzik se siod ku piecu, ku kachloku, a wciepoł pod blachã wielkucny rympoł drzewa. Podziwoł sie na ôgiyń, kery wesoło tańcowoł, a migoł po ścianach. Pōmyśloł se: Pōnbōczku, dej mi jeszcze dożyć do jutra, a jak mi dosz przeżyć do zabijaczki za rok, to ôbiecujym, że już ani sztamperla do gymby niy wlejym. Roztōmili, tak to było z tōm zabijaczkōm. Jak mocie radzi to moji wyrzōndzani, to mocie z ôbu strōn take dwa ôbrozki. Jedyn to je tako pytka, cobyście subskrybowali mōj kanał, a drugi ôbrozek to je film, co sie wōm może podobać. Dziynkujã piyknie.